Azengtacho khüdu ta khire. Yusi atsa Luke 3, arüh 21 lanü 22. The Gospel according to Luke chapter 3, verse 21 to 22. Nyitsarü atümung baptipü khanglang, Jisu sü bapticho. Abi dangkhidangnang yade, ning trati ning khangtrucho, ko amnü amüsa mümüthre kyo abi chah chürocho. Ko ninglangnü yuva khüdu nü rocho. Nü ihnü müiba tsurü. Nü chah ih lungkyangre. Nü chah ih lungkyangre. Tsingrangba-nü abi yu yuchirü mütozah müwajüng. Shomülang seba jangsi karuma. Khütoi Tsingrangba-nü khümcho yobaba abi kang anengse ko athichi chünü. Hiba shibülung kula zoro nü liro, nührü apüm Khrista amüi ninglangnü khechore. Shomülang se ihsa müchangnü atsaro sü tsü dangkhidangnangnü abi yu arangcheh khüdu ihsanü dangkhidangnangnü nyichonung mükamnung. Ihsanü lede Tsingrangba kang anengse ko athichi amülacho. Kushirü la lede dangkhidangnangre, shomülang se la shibülung kula. Tsingrangba-nü atsaro sü tsü ihsa dekhing tsang yobaba abi kang anengse chachenung, bekhyah atsa müwajücho nengdang anengse mütozah chonung. Ko atsaro sü Tsingrangba jingte ihsanü lango khüdu dosü, atsata lümenü chomenü likhang la atsasü Tsingrangba te yonung, hiba ashibülung. Jangsi karuma shibülung hi ihsa apüm nengdang amüwanung ko mürorü nengdang sü ihsanü lümchehnü Tsingrangba chahnü sürü tasü chingchonü hiba shibülung dikeh wünungba nengdang müchangnü dangkhidangnangre. Ninglang liba uwa Tsingrang, nü kang tu anengse athichi amüla jüre uwa. Ihrü akang hi uwa Tsingrang tu mah akang khüdu tsange. Nü Tsingrangba Jisu Khrista, nü tsidi shenü, ihrü lichi yobaba, ihrü akang tsayingnü, dekhingnü, suro atsala, tsürü phamüling, chungcha roto, amüko suro, apüm la nünü ihrü, khümchonü, tsungtinü, akang atsa yoba jücho nü nengserenü. Abüdongba Tsingrang, hiba shibülung la, Abüdongba yutsirüti, khütoi mürochehcho, tang yo uwa Tsingrang, arüh kukhi nübi akang sü, Abüdongba nünü arüh te khütang müire, nünü arüh khütang trore, Jisu nü nengserenü. Hallelujah, Tsingrangba, shomülang sü, ihrü yutsi khüdu, amdo khüdu thsaba, Jisu Khrista sü, ninglang yanglila, yangthsa thsanü, ihrü hakhümro, ihrü troro, Abüdongba nü kang athichi ko anengsecho, hiba shibülung dikeh wünungba, nü Tsingrangba chahnü, Abüdongba sürü tasü, langnüba khenyesü, ihrü apüm nünü lümchorü sü thsaang. Amen. Shomülang ihsa te, changdanyeba, azengtacho khüdu tsü, Yusi atsa Luke 4, atsala tsünü changdanyere. Tsingrangba yu khinü yangchiba la, hiba Luke 4 tsü ihnü khirode khütang ihsa amüwa nguko, atsüko, hilanü, ihsanü, Daniel wakha lanü, changdaroko, adesü aronung la, Tsingrangba-nü bekhyah, müla jükhang la, Daniel wakha lanü, changdanung, tange shomülang, hiba yusi atsa Luke 4, arüh 1 lanü teke, Tsingrangba yu yangchiba hilanü linung. Ihnü arüh 1 ko 2 tsü ta khire. The Gospel according to Luke chapter 4, verse 1 and 2. Jisu, amnü amüsanü, jing Jordan lanü, thali rocho, ko lipili yang amnünü notsicho. Ko müchingnü nyümong 40 tsatsicho, hütsü bekhyah, ayung abinü, tusü mütsucho. Ko hütsü bekhyah, khütoi abi yangcho. Hilanü, Tsingrangba yu khüdu, akikya changdanyere. Hiba Luke, yusi atsa Luke 4 la thraba, Jisu Khrista tsatsiba, the temptation for Lord Jesus Christ. Khiba Jisu Khrista tsatsicho, hi abi bapti yinü, khiba amnü müsa abi chah karocho, atsaba khanglang abi amnü, amünyi nünü abi tsatsicho. Ko hiba yu arangcheh ihnünü Jisu Khrista tsü Jordan la tu bapti choi pa ihnü nyirocho, ko mütherocho. Ta ihnü Bible yangchide, hi khüdu binü yu aso, amüla khüdu lile. Atsüko, hiba Jisu Khrista anbela, atsüro sü tsü abi atsa tsüba, limih la nguchi arangcheh, kohchehnungba, atsüta atsa tsü licho. Abi Jisu Khrista tsü nyümong 40, romang 40 tsü shücho. Atsüko ihsanü, nyümong 40, romang 40, fasting kheba, azengtacho la minü, khürü nengdang ita, Tsingrangbarü, dikehrü, azikehrü nengdang, atsüta choyonü lile. Atsüko, ahi azengtacho la, hiba yusi atsa lok müjela, müchangtaide, ahi azengtacho la, khüdu bi ihsanü tingtingnung. Ahi azengtacho la, ihsanü, khode Tsingrangbanü bichinung tsüde, Tsingrangba nguchi amüla nguchinung tsüde, anyemüyangnung tikehchoba ihsanü ta ngure. Akhudiba, ihsanü, hila, ahi azengtacho la okhang la, azikeh yu, Deuteronomy, azikeh yu, 9:9 la tsü tingkang la, hila, Musa nü khode, atsüta, Tsingrangbanü, kheba lo, azengtacho, atsüta, using, atsü lungba khüdu kheba trah jat lino, atsü khyünung wünungba nengdang tsü, Musa nyümong 40, romang 40, Tsingrangba jingte, kisa, kitrop khüdu do sü müyungnü, abinü atsüta fasting khyonü, wü khüdunü, atsü hiba using lungba tsü kheba jarocho. Tangi abi atsa tsü khüdu mükohnü, hiba anyemüyangnung Tsingrangba jingte hechinü pümba jaro tangi sala arüh monotinü atsüta abi yocho münyi atsüta amünyi shübachonü abinü atsüta azi charonü hiba lungba tsü müpnü bechoba ihsanü ngure. Tangi Tsingrangba achomangnü thali adesü abi te hiba Tsingrangba using, kheba the law of God, Tsingrangbanü kheba using 10 trah jücho, the commandment of God, hiba using 10 jünung tsü, adila Musa müling mah. Adila Tsingrangbanü yocho, hila, nüchehcho, Exodus, nüchehcho, 24 arüh 13 la tsü tingkang la, abi müling Musa müling mütsiko. Adila abi te trotarü ta yonü lile. Assistant, abi te trotarü Joshua. Joshua minü nüpa adila hiba azunglang tsü nokar nonung yocho. Joshua, hi ihsanü nü libi lila tu lümcho tangi tsü. Hiba Joshua tsü Musa khüde ocho atikehlanü ihsanü hiba nüchehcho 24 la tingkang la. Tsingrangbanü khütang lunglang liba Joshua khüdu thsacho ko. Musa ko Joshua, anyesü hiba, anyepiuba, hiba commandment, azengtacho lungba khyünung khüdu te, Joshua anye nüpa khüducho, nyümong 40, romang 40, hila arüh sü, fasting khyücho tsü, khütang ngure. Ko adesü, kheba, ihsanü Elijah, yuke khütang ngure. Ko Elijah nü kheba Ahab te, hey, hiba limih la, ihnü khode dangkhidangnangnü, nyümong 2, kang 2, 3, atsüro sü tsing müro sohnung ihnü dangkhidangnang jünung te, Ahab yangthsabanü abi müpsehnung yangchide, Tsingrangba river tinü abi kangcho, ko Tsingrangbanü abi te yocho, nü Sinai zunglang tsü khüdung, ko atsüba Sinai zunglang tsü khüdunung nengdang, hiba tsuyongnung tsung ko nyümong 40 khyünung nünü, atsü ko hiba nyümong 40 tsü nü mütsuyongba wünungbae. Bo hiba Elijah nengdang ihsanü akhudiba yangthsarü 19 arüh 7 la tsü minü khütang tsitsa ngure. Hiba Musa nü kheba nguchicho, mahkhang la Elijah nü kheba nguchicho, atsüba chungcharo te ihsanü aka Jisu Khrista yo minü hila ngure. Atsü ko hiba background, hiba bekhu tsü tu nguchicho, ihsanü atsüsü aikyo müdhenung thsatale. Jisu Khrista kang 40, sorry, Jisu Khrista kang 30, atsüro sü tsü abi bisade, abinü bapti nungba, abi atungche amüla khyücho. Ihsanü, hiba yu mühiroh-i de, dangkhidangnang khüdu ta khenyere. Ihsa, yutsirü kukhi khüdunü, atsüro sü tsü. Arüh kukhi, Tsingrangbanü khütang te khingtsai nü khümchorocho nengdang, atsüta dangkhidangnang la lümcheh chang kunü, tsi 1000 chonü lile, atsüro sü tsü, arüh kukhi yangnü, amünyi pha müling, alung müzi papa, müro sohnungba nengdang minü, atsüro sü sü dangkhidangnang chanü, changpanü kuthsi sü cholile, atsüko, atsüde arunü, ihsa Sangtamrü kukhiti, kukhi la papa papa dangkhidangnang yale, tanye, khürü kukhi la, müchangnü dangkhidangnang mükhecheba, kukhi khürü la, phamüling le lile, ihsa hila memberti khürü la, atsüta apalang wünü, füla chanang, khürü khüropa, atsüro sü, fasting kula minü chonu, khütu anyi atsüta pümle, atsüko, ihsanü, ihsa yusirü kukhiti nengdang, lümchehnü dangkhidangnangnung, achangkala, ihsa sanyabanü, zikanung kihchire, müchang dangkhidangnangre. Hallelujah. Ninglangrü uwa Tsingrang, ahechi Tsingrang, sürü kukhi. Amen. Khütonü langnung kihcho, Tsingrangbanü mütozah müwajang. Atsüro sü tsü, Jisu Khrista, abi kang 30 bichade, abi baptinung dikehcho. Ihsanü hila, Luk 3 arüh 12 la tsü thingkangla. Jisu Khrista tsü khode bapticho. Atsütade Tsingrangbanü yuzi khüdu thsaba. Ihnü khütang lunglangba. Ihnü khütang künyangnü thingba. My favorite son. Ba Tsingrangbanü yoba tsü ihsanü. Hila Luk 3:21 ko 22 lanü. Atsülanü tikeh rocho hila ngure. Hiba Jisu Khrista-nü Jordan la bapticho. Ihsa apümnü hila tsü ngule. Atsüko ihsa apüm mütheo, khürünü hila tsü khütang tsü müdhenung. Jordan tsü tuo khütaoba tsü müdhenung. Ihnü hi azengtacho khinü ihnü yangchide, ihnü nyekacho. Jisu Khrista-nü khütaba Galil la wü mübapticho. Mahkhang la asakiti lang müwücho. Yongkhiba lang müwücho. Tanye Jordan yongkhi la tu abi tuepü baptinung rocho. Khangla hila ihsanü thingkangla John baptichoba sü hilanü baptiyacho. Ko ihnü hiba azengtacho khithingnü yangchide hila anye kangnung khüdu nguchi amüla nguchiba tsü Jisu Khrista tsü abi Nazareth la licho. Ko Nazareth tsü pehjüpü Jordan lang abi baptinung rocho. Ko hiba apa yongkhi mülirü mah-o ko ihnü hiba question thsa rode, khütacho Jordan yongkhi la tu Jisu-nü baptinung rocho. Hiba question mark khüdu thsaba ihnü yangchide hila Jordan, khode Jordan yongkhi rünü akhudiba lasih king la roba tsü Joshua-nü nükonü Israelti Kanan limih la züdude hiba Jordan yongkhi anyemüyangnung Tsingrangba rü zita süla atsüro sü tsü yadinü atsüta anyükangnü hiba Jordan yongkhi lanü Israelti chüronü Kanan limih la züducho ihsanü akhudiba lesson khüdu atsüla Tsingrangba rü thsayahiya tsü atsüba tsü ngure. Anyüla hiba Jordan yongkhi khükocha ihsa pastorba-nü khütang tsü müdhenung. Hiba Jordan yongkhi kocha tsü adesü azong khüdu lile, Nipu zong konü. Hiba Nipu zong tsü khütang atungte zong khüdu lile. Hila Tsingrangba-nü Musa khyang ngusohba zong khüdu lile. Tsingrangba te Musa-nü yocho münyikcho khunü. Tsingrangba-nü Musa te, "Hey, Musa, nü hilang kürong, hey, Kanan limih tsü ihnü nüte khütabi ngusohnung, atsüba nü la atsüla müzütuchehnung, alung rinung khüdu." Atsüro sü tsü hiba Nipu zong la no khüdu ko Tsingrangba-nü Musa no khüdu ko, "Hey, Kanan limih tsü hinung nü," ko ngusohba Nipu zong tsü hiba Jordan amünyi lile. Ko hiba Nipu zong la züdu Musa tsü Tsingrangba-nü thrarangcho ihsanü ngure. Musa, abinü Kanan limih la abi müzütucho nge Tsingrangba rü kheh zinü abi tsü Tsingrangba-nü thrarangpehcho. Anyemüyangnung Tsingrangba rü tase zi nguchiba. Anyüla hiba Nipu zong-e khangla adesü Jordan nyükala adesü atikehcho amüla khüdu lile. Hiba anyü khütala, lipilih, ati hila, azengtacho khüdula khiba la, lipilih lang no tsichoe, pa lo, desert, khiba wilderness, khiba tsiro, atsüba lang tsü, ati tsü yongkhi khüdu lile. Atsüba yongkhi te tsü, atsüba kinü tung te tsü ihsanü, Kerith, akhudiba Yangthsarü 17 la tsü thingkang la, hila sü, Elijah, atsüro khüsa, yangkung tsükung amüla ro, kih apüm nge khangpü, hiba Elijah lungkhi khüdula pümkonü, Tsingrangba rünü, atsüta khüyalati müthehnü, abi khyang yangtapchoba. Atsü apa la münü hiba Jordan ko hiba Nipu zong anyü khütala hi, hiba area khüdula, hiba limba tam khüdula tikehcho du lile. Atsüko hiba la, hila sü Tsingrangba-nü thsayahiya amüla nguchichoba Jordan kih amüla tsü atsüro sü ngure. Hiba adesü Jordan kih lanü adesü miles 5-o shi wüpü adesü Jericho yangdong lile. Ko hiba Jericho yangdong tsü khüta müchehcho khangla, tsunorünü mümücheh. Tangi süla Tsingrangba-nü rüti menü nyümong thenge atsüba mükangchonü hiba Jericho yangdong, hiba wall menü feet 5, 6 anyemüyangnung, atsüro sü tsü atranung wall liba Jericho yangdong Tsingrangba-nü khülusohba tsü hiba Jordan yongkhi lanü mile 5-o pü liba. Ko hiba area surrounding hiba mükang müshitsü thingkangla Tsingrangba-nü anyemüyangnung thsayahiya nguchicho. Ko hiba Jordan yongkhi amünyi tsü adesü azong khüdu licho. Azong khüdu. Ko hiba azong khüdu la tsü Abraham-nü atsüro sü tsü abinü atsüba azong la Tsingrangba rü mübünungba abinü atsüla amübü limüdüm khüdu rungnüm yohpücho. Atsüde tsü Bethel jicho. Ko hiba Bethel la tsü atsüro sü tsü ihsanü Jacob-nü ninglang river ti khüdu li, chüro li, khüdu li, chüro li nguba tsü hiba zong amünyi lile, hiba limüdüm. Hiba Tsingrangba rü thsayahiya, khütang nguchiba. Ko hiba adesü south lang labi, kihching lang labi, atsü hila adesü thsayahiya amüla khüdu, hiba aching lang tsü Jerusalem lile. Jerusalem. Ko atsüba Jerusalem la tu tikehcho khangla, Jisu Khrista khala la khümkehba. Atsü hiba Jordan lanü te müshu. Atsü kihching lang labi, atsüro sü south lang labi, atsüba hiba Jerusalem lichoba tsü ihsa ngure. Ko hiba south lang tsü adesü tu ngu liro khangla, hiba Sodom and Gomorrah thambeba tsü atsüba Jordan amünyi lile. Atsünü hiba Jordan kih la tsü tu Jisu Khrista tuiba wü, abi tsü tuiba tsü la bapticho pü ihsanü yangchirode atsüro sü tsü hiba limüdüm hiba mükang müshi apüm la azong anga kih la Tsingrangba-nü thsayahiya amüla nguchichoba la Jisu Khrista-nü nü minü atsüla wü baptinung thsacho. Ko atsüba nü thingkeh tsü, Tsingrangba rü nü thingkeh tsü tu thsacho khangla, limih bete Jisu Khrista tsü abi tsurü khüdu, abi nü thingkeh nengdang, limih ko chehnung nengdang, atsüro sü tsü hiba Jisu Khrista tsü alimih bete michahnungba nengdang, hiba Jordan la ro baptisohchoba, ihsanü khütang hila tsitsanü ngure. Jisu Khrista-nü khode atsüro sü bapticho. Anbü müsa, akhude la ihsanü ninglang river tinü Jisu Khrista suronung nengdang atsüta misaba tsü lile. Tangi hila la Jisu Khrista-nü khode bapticho atsütade abi tsü anbü müsanü jingwücho. Ihsa yudsirü akang minü atsüro sü tsü amünyi la lide, amüra la lide, ihsa akang chah tsü anbü müsa mülicho. Tangi khode ihsanü lasih king mülichinü, atsüro sü Jisu Khrista yangnü ihsanü ronü baptiro atsü nyümong tinü anbü müsa tsü ihsa chah lire. Konü hila tsü Tsingrangba amüsa yu tsünü ihsa te khütang tsü yonü lile. Hila arüh müjala tsü, ahi müjala tsü thingkangla arüh khüdu ko anyüla tsü hila the devil attacks the purpose of God. Tsingrangba rü nü thingkeh, Tsingrangba rü nü thingkeh nengdang atsüro sü tsü chita khata choba ihsanü hila ngunung. Hila ihsanü nü lümnung hiba amünyi Satan tsünü Jisu Khrista ichicho, abi yangchicho hiba lümre. Tangi salang, khode Jisu Khrista tsü kümüthe hila azengtacho la tsü te tsitsanü mühle, tangi süla Jisu Khrista abi suropü threza bekhyah, kang khüdu lanü tikeh, kang sangre la tsü amünyinü khütoi thsatsüchonang ihsanü mümüdhe. Tangi hila abinü baptipü khanglang la, baptipü khanglang Tsingrangba rü nguchi, khode nguchinung tikehcho, atsütade athsatsü amüla rochoba ngure. Ihsa yudsirü tsü, atsüro sü khode baptinang, ihsa akhude le hita mütsa. Tangi süla khode ihsa baptirünang, atsütade ihsa tsü khütang athsatsü la lungnungba, khütang amünyinü ihsa tsü thsatsüre. Atsüro sü tsü Tsingrangba-nü ihsa yang amüwa hironung thsade, ihsa tsü alaa, ihsa tsü atsa tsüba, ihsa yang ronung. Khode ihsanü fasting tikehro, Tsingrangba rü nguchi atsa tsü khode nguchinung tikehro, atsütade amütsau, amütsau, atsa tsüba, kukhi lanü, tsuzarü kangla, kurüm kushi, tsutuchinü, yutsirü katalanü, atsüro sü tsü pamaling atung roba tsü ihsa tsü lile. Atsüko, hila, ihsanü khode tingranü, amünyi Satan, Lucifer tsünü, Jisu Khrista tsü, khütang khara yuchinü, Tsingrangba rü nü thingkeh tsü, mükohsohnungba, abinü khütang mükapcho, ihsanü arü müja münga, atsüta ki wode, khütang Tsingrangba rü yu aso yu tsü, ihsanü nyichonung. Hila, anye kanung khüdu tsü, hiba mümimi khüdu, hell, hiba mümimi hinü, ninglang yanglih khüdu challenge thsachoba ngurü bai ko. Mümimi. Ko hiba Jisu Khrista tsü atsü nyümong tsü abinü Satan hiba amünyi bede tsü amüko chürore nünü hiba mümimi tsünü alimih tsü kohchehba. Ko chünye ihsa hiro sü tsü ninglang yanglih uba Jisu yo mono müthsanung. Ko hiba mümimi hinü ninglang yanglih khüdu challenge thsachoba. Münungba mükapchoba hila ihsanü khütang tsitsanü ngure. Khode Jisu Khrista-nü hiba alimih la kiba amünyi Satan yangthsabong abi yo power de khode totacho. Jisu-nü khode sü abinü mütsi, mümütse. Tangi abinü azengtacho tu hirocho. Hey, atsüla, azikeh yula. Atsüta thali le. Atsüta tu thali le. Hey, Tsingrangba mba penungba iba. Hila, Jisu-nü azengtacho tu tu hironü, atsüta amünyi Satan te totacho ngunü lile. Ko, hila khode, ihsanü, hila azengtacho la de kichoro nünü, amünyi Satan ninü, Bible hi, lipo lanü, misacho taji abinü apa müthele. Apa müthelile. Ihsa tenü, abinü atsau müthele. Jisu Khrista-nü, ningseki 91, tsü hiro yode, oh hang, atse ang, konü, atsüta amünyi Satan-nü minü, khechocho, ihsanü, khütang tsitsa hila tsü ngure. Hila, ihsanü Luke asang, arü mükeba khüdu, mükeba angela tsü, Jisu Khrista tsü khode, atsüro sü tsü, abi, anüla, atsüro sü tsü, kila, abi khode bapticho, atsü nyümong ti tsünü, ninglang riwürü chüronü, abi kang anü ta sü, zi khüdu abi kang chücho. Ko anü müsanü, abi langnü tikehcho, hila ihsanü ki chürode, asang, Tsingrangba rü riwürü dinü khütang nguchiro, hiba asangnü ihsa te nguchicho khütang tsü. Number one, akhudiba la, amünyi tsü number one, ihsa khütang khingchiba tsü, anyüla, anü müsa, ihsa kang guide thsaba, ihsa kang langnüba, ihsa fala chingkonü, ihsa akang la rokonü, anü müsanü, ihsa khüta langnü ro, atsüla, amüsa ninglang riwürü dinü, ihsa khüta toro, hiba asang hinü, ihsa akang la, yutsirü akang la, atsüro sü tsü nguchire konü hila. Khütang tsitsanü hila changda lile. Atsüko khode hiba Luke müja arü khüdu lanü ihsanü. Atsüta Tsingrangba yu tsü yangchironü. Ninglang riwürü nü ihsa khüta toro. Anü müsanü ihsa te khüta thongusoro. Khüta tsesoro. Tu khüta nguchiro. Hiri tsü khütang tsitsanü hila ngure. Ko ihsanü. Khode nguchi amüla tikehnung chungchero, atsütade, amünyi tsünü, ihsa kang tsü, tungke, tungke, ihsa kang tsaya chanungba, tsanya chanungba, kosha sonungba, amünyi tsünü, runüm yale, ba tsü, hila, listen tsünü, khütang tsü ihsa te, yonü lile. Atsüko, aronung la, Tsingrangba-nü lang kangtu chakang la, arüh asang la tsünü thingnung. Khütaba hiba amünyi Lucifer, Satan-nü khütaba Jisu Khrista tsü Tsingrangba-nü thingke tsü khüta tsayang tsünü mükapcho. Ko alimih la atsüro sü tsü khüta akhümcho tsü rocho. Khütaba Jisu Khrista-nü hi apüm tsü kohchehcho ba tsü ihsanü arüh asang la tsünü aronung la tsünü thingnung. Shomülang khütoi atsüro sü tsü hila tsüronü liro, hila Tsingrangba yu khüto akikya changdade, Tsingrangba-nü abi yu, yuchirü apüm müwajang. Ihsanü kih mütsanung, tange ihsanü tsüta achangka tangki tangnang khüto, atsüro sü tsü ihsanü kyonü changka ronung. Atsüko, shomülang ihsanü sü tangki tangnang khüto ita khenyere. Ihsa tsuzarü, ita yonyere, ila asang tacho la yocho müchang tsü, ihsa tsuzarü, ako khyang nungba, mala bekutsi nungba, nü shümtsurü, nü tsurü, nü kukhi, nü ni, Mahkhang nührü tsutpurü, atsüra, atsüro sü tsü nguchi amüla nguchinungba. Mahkhang ihsa peku nguchi tsinungla, atsüro sü amünyinü atsungkyangba khütang hiro jünung. Amüko khütang hiro jünung. Atsüko, Tsingrangba-nü hiri apümla kohcheh. Tsingrangba-nü nü khüta yoba jüro, khüta lisohro, nü tu limih mütümla yoba jüro. Atsüro sü tsü Tsingrangba-nü thsayahiyanü lile, atsüko. Tsingrangba-nü lüpchola kohchehnü langnü song he konü. Amüwanung kuhki nübi akang sü song konü. Tsingrangba khyang anengse chonü. Atu atsüro sü tsü mübünyüh arangchehla. Tsingrangba-rü yangnü. Thali ro mübatashi. Tsingrangba-rü zita süla. Ihsa shiso song konü. Müchang tangke nü nü. Hiba shibülung khangdire. Hallelujah. Ningnang liba uwa Tsingrang. Nü amüsa yu arangchehna. Khiba yu ihrü te misa cho liro. Tsingrangba nü nengserünü. Hiro sü uwa Tsingrang. Amünyinü ihrü khyang. Nyümong müko. Atsa tsü papa la. Ihrü lungsohnungba. Ihrü thsangnyang jünungba. Tsingrangba. Nü nü tingke. Thsangnyang jünungba. Amünyinü khiba. Abüdongba rungnümnü. Kuhki nübi akang la, ihrü tikehbarü, ihrü lilila, ihrü surola, amünyi Satan-nü, khütoi thsangnyang jünung, kuhki, künyang tanü libala, Abüdongba amünyinü thsangnyang jünung, tsuzarü atsa müwajüba, shümtsurü atsa müwajüba akang la, amünyinü thsangnyang jünungba, khütoi liro, Tsingrangba, hiri apüm la, Abüdongba nü yula yochoro sü, Abüdongba tsalang falilang, tsürü phamüling atung tikeh nge, nü achomang amüinü, ihrü Abüdongba nü anmümüsa, nü ningnang riwürütinü, ihrü tro hükhümnü, akohba langla nünü nüno. Uwa Tsingrang, atusü, nyümong arangcheh nü mübünyüh, ihrü apümnü nü ro mümübücheh tashi, Tsingrangba nünü ihrü tro langnüsohko sü kuhki akang la sü, amünyi ayatiba mülenü uwa Tsingrang, atu nü jingtero mükhukehchehnung tsü, Abüdongba kuhki nübi apümnü nü khümcho yoba jangba, Khrista Jisu khyang du khakhuchehcho.